Ad neqqim dqiqa n tsusmi ɣef wagad i yessawḍen leɛfu Ṛebbi. Ma d agad i ɣ-d-mazal ddren, s teɣzi leɛmer-nsen. Nessaram ad d-kkren warraw-nneɣ d ixulaf i wigi iɛeddan. Ad neqqim ihi dqiqa n tsusmi ɣef lerwaḥ n wid yemmuten. Imi d asmekti ɣef tedyanin, le 8 mai 1945, aseggas-agi, nra-t ad yili i wagad yettcahaden akka tura deg unnar. Nextar-d yiwen n yisem i yellan di le mouvement associatif deg wasmi yella d amecṭuḥ. Ahat ixeddem i tili, maca nekkni nettwali. Wagi d Merẓuq Gerdu i yellan, ulac tadukla, tadukli, un mouvement, tarbaɛt n théâtre, cinéma, neɣ yiwen yeḥwaǧ-it kan akka, leɛmer i s-d-isawel yiwen yenna-yas ala. Siwa yerbeḥ. Ad ssiwleɣ i Merẓuq ad d-yebded ɣer yiri-w. I wagad ur t-nessin ara, nessin, xas ẓriɣ belli tuget deg-wen ssnen-t. Merẓuq Gerdu d yiwen i ijuhden ɣef le mouvement associatif deg wasmi d-yekker. Yebda tira n tmedyazt asmi yesɛa 13 iseggasen di leɛmer-is. Asmi yesɛa 16 iseggasen di leɛmer-is, yekcem amezgun deg uxxam n yilmeẓyen n At Dwala. Syin d afella, ineqqel-d ar uxxam n yilmeẓyen dagi Tizi Wezzu, Busraq Faṭma. Yettekka deg wacḥal n tdukliwin. Yal tadukli ad s-d-yinin, ya a Merẓuq ad tiliḍ membre neɣ adhérent, ad yili gar-asen. Yurar deg wacḥal isura, yettekka deg wacḥal n tmezgunin. Tura, atan président de l'association Agraw Umezgun, i d-yekreyyen s yiman-is. Ass-agi, nri-t ad yili. Nekkini, en tant que président de l'association Taflest, Tiwfit, Lhacmi Tuẓan i yellan dagi gar-aneɣ, président n l'association Amusnaw, d l'association-ines netta, Agraw Umezgun, nri-t ad yili d tajmilt i Merẓuq. Imi agad n zik juhden, juhden s wayen d-ufan, imir ilaq ad jahden fell-as. Nekkni tura, ara nettkemmil abrid-nsen s wayen imi nezmer, neɣ s wayen i d-tessuter teswiɛt akken ad njahed yis. Imi lǧihad, awal yugar akk lǧihad. Axaṭer mebɣir awal, ur nesɛi ara awal. Awal-iw tura ad t-fkeɣ i Merẓuq, imi ara ssiwleɣ i Lhacmi Tuẓan ad d-iɛeddi ar dagi ad d-ifk awal-is. Awal-ik a Merẓuq, nessaram d ayen i k-yessefraḥen. Nri ad yili wass-agi d asmekti i keččini, imi telliḍ d gma-tneɣ, d gma-tneɣ akk. D wagi ad d-iwalin ay nexdem ass-agi. Ẓriɣ belli les sentiments ugaren, Ad ɣ-d-yefk awal-is. Di tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran i lliɣ gar-awen. Ass-a ara yebdun tura tadelsant, taflest, uselway tlaɛṭel n ṣṣaḥ n xemmeɣ fromage-agi. Ad s-iniɣ merḥba s inebgawen n lḥerma. Llan wid i d-yusan, wid mazal, ad s-iniɣ lɛeslama i Dda Ɛli, Malika Amẓal, ad s-iniɣ i gma n uchanteur-agi Ayt Mulud, ferḥeɣ mi k-ssneɣ. Ad s-iniɣ i Ṣḥab Crif, i d-yerzan ɣer ɣur-s, ad d-yas si Bni Dwala, Malika, yal yiwen s yisem-is, Faḍma d yemma-s. Toujours, à chaque fois ssiwleɣ, teqqar-d merḥba. I les membres l'association Agraw n Umezgun, bla ma ttuɣ tadukla ur lliɣ, tadukla Ǧerǧera. Malheureusement, bas nexdem dinna, ɣas fkan lḥal wac litta. D'ailleurs, la présidente Fahima Hnad, as nexdem CNS, nekk i s-yenna as nexdem dinna deg ugraw, dinna di l'association Ǧerǧera. War nxemmeɣ, puisque ulac litta. Ners axer-as, ners alas, axaṭer ẓriɣ aṭas i yi-ḥemmlen, aṭas i ḥemmleɣ i bɣan ad d-asen ɣur-i. Ssneɣ Fariza, Fariza ssneɣ-tt asmi lliɣ d aqrur amecṭuḥ, en 2003, asmi lliɣ d lamẓur ǧǧan Busraq Faḍma, ad s-iniɣ lɛeslama i Fariza, akked directrice Nora, neɣ Zahra, Rosa, ad s-iniɣ association Amusnaw, tanemmirt, neqbel leɛraḍa, acku aṭas, aṭas, Ḥura, Ḥura, Nna Lǧuher, Uran Xalaf, tella gar-aneɣ, c'est une scénariste. Atan, s tiwroni, ad heddreɣ, ad as-nini merḥba yes-sen. Tanemmirt-nwen, lɛeslama-k a Dda Ɛli. Lɛeslama-k a xuya. Tanemmirt-nwen, s lmeɛda meqqren i tellam gar-aneɣ, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ nekkini. Donc, ẓriɣ acḥal d-iniɣ nekkini. Mazal yiwen yeḥwaǧen aql-i dagi. Tanemmirt a Merẓuq. Ad s-nsiwel i Lhacmi Tuẓan ad d-ifk awal-is. Fell-awen, ɛeslama-nwen akk a wid i d-yusan. Tajmilt-agi i s-nxeddem i Merzuq, c'est un honneur ad naf Merzuq deg unnar n yidles. Neẓra belli deg tiswiɛin am tigi, yeshil ara abaɛḍ ad yeqdec ɣef yidles. Syagi d lxedma n bnadem, d social, ilaq bnadem ad ilhu d twacult-is. Syagi nettwali idles-nneɣ, c'est-à-dire tekker deg-s tmes. Axaṭer idles-nneɣ mačči am zik. Zik yeshel mliḥ, mliḥ ad tqedceḍ ɣef idles, axaṭer ulac tutlayin nniḍen i yettinflyunsin ɣef idles-nneɣ. Tura aṭas la technologie-agi tezzi-aneɣ-d, mi nekcim ara ula d nekkni deg unnar n la technologie, ad nruḥ. Atan ad tettwalim bac ad nesseqdec awal n teqbaylit deg umeslay-nneɣ, tikwal alma nettnadi imeslayen, ad ten-id-nettawi si tutlayin nniḍen, swa ad t-id-nawi si taɛrabt neɣ ad t-id-nawi si trumit. Qrib atan ad ɣ-d-tekcem teglizit, ad d-nernu daɣenni ciṭuḥ daɣenni si teglizit, bac ad d-naf amek ara nemmeslay, ara nemsefham way gar-aneɣ. Ilaq ad nekcem di la technologie, axaṭer mi neqdic ara nekkni ɣef idles-nneɣ, i qeddcen ara wiyaḍ. Zik, meḥsub cwi nufa-d ciṭuḥ akkagi les traces akkagi, ad d-tiniḍ le fichier de documentation berbère, ixedmen xas akken usan-d, meḥsub c'est des colonisateurs, usan-d ad nadin fell-aneɣ bac ad ɣ-fehmen, bac ad ɣ-steɛmren kter. Umeɛna, nekkni c'est un butin de guerre. Le fichier de documentation berbère, la revue africaine, neɣ ayen qedcen, ad d-tiniḍ, imeɣnasen i iqeddcen ɣef tmaziɣt, kecmen leḥbus ɣef tmaziɣt, i tous les années 76, am Haroun Mohamed, ad s-yeɛfu Rebbi, yella ara gar-aneɣ tura, Beḥbuḥ Leḥsen yella ara gar-aneɣ, Dda Ḥsen Cirifi yella ara gar-aneɣ, umeɛna i ten-nettettu ara. Mebɣir daɣen i wigad i ixedmen daɣenni les années 80, kemmlen daɣen amennuɣ, nufa-d les revues-nsen, la revue Tafsut, la revue Tilelli, nufa-d daɣenni akkagi des petites recherches, am la revue Taftilt, tigi irkuli qqiment ɣur-neɣ, c'est des repères. Nezmer ad nkemmel s yis tamaziɣt, ɣef annect-agi tura nekkni mazal amennuɣ, atan ad twaliḍ Merzuq mačči kan d ameɣnas n tmaziɣt. Yesseqdac tamaziɣt, d amedyaz. Meḥsub mačči kan yettnaɣ deg unnar ɣef tmaziɣt, umeɛna i tt-iqeddec ara, xaṭer aṭas, malheureusement, meḥsub xeddmen ɣef tmaziɣt, umeɛna ils produisent pas, ur d-ssufuɣen ara ni les films, ni le théâtre, ni la musique, ni rien du tout. C'est des militants politiques n tsertit, d imeɣnasen n tsertit. Yelha, ula d wigad-nni ilaq ad ilin yid-neɣ. Mass Merzuq d ameɣnas n yidles. Ixeddem ɣef yidles, isufuɣ-d une production, c'est un poète à encourager. Ɣef annect-nni ad tcekkreɣ mliḥ Massa Sidiri Fahima, i meḥsub i yerran di tikti-ines ad s-teg tajmilt i gma-tneɣ Merzuq. Tanemmirt, d ayen sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt. Tanemmirt a Lhacimi. Ad s-d-nsiwel i Mass Ayt Mulud, ad aɣ-d-ifk awal-is. Awal-is ɣef yidles, imi t-id-neḥla ar dagi. Awal-is ɣef Merzuq, awal-is ɣef tdukliwin, ɣef le mouvement, ɣef tezla. Ɛeslama-inek a Mass. Tanemmirt i kemmini d tamezwarut i ixemmemen ar yiwen nekk ttwaliɣ yestahel. Nekk ufiɣ-t deg unnar, ttruḥuɣ ɣer wexxam-agi n Ǧurǧura. D asusam, ixeddem am nnda, s leɛqel kan. Yiwet lḥaǧa, ur tettxaṣṣareḍ ara deg wawal-is, n'est pas bruyant, n'est pas, ad d-nini, les projecteurs akken ad d-iban, muqlet kan akka, akka déjà. Yesɛa l'ossature neɣ le profil d'un comédien, d'un homme sérieux. Je l'ai admiré, xas akken i ttliɛiɣ s wawal ciṭuḥ dinna di Ǧurǧura akken ad t-issineɣ, xaṭer j'étais curieux ad issineɣ, ma tafeḍ di le milieu de la culture asusam, yella wayen yeffer. Imi i d-teɛreḍ Faṭma, tenna-k ad yili waya, xaṭer l'information icebba Rebbi ur teffiɣ ara akken ilaq. Nniɣ-as avec plaisir, lecɣal akk yellan ad ten-ǧǧeɣ i wudem n wagi yestahlen akka. Tanemmirt-nwen wigi d-iruḥen akka. Wa s-nernu ayen yugaren aya, xaṭer akka nella dagi aql-aɣ nessen-it, ur nessin ara yessen-it. Timital-agi ilaq ad d-nessali. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Mass, am akka d-tenniḍ, Merzuq d yiwen i ixeddmen i tili, iwakken wiyaḍ ad d-icerq fell-asen yiṭij. Ẓriɣ ad ɣ-d-yawi Merzuq yiwen usefru akken ad nebdu tiremt-agi n tmedyazt, ad bdun aɛeddi wa deffir wa, ad d-yezwir netta. A Merzuq, awal ɣur-k, d ass-ik. Ad d-rnuɣ kan yiwen umeslay. Nekkini wwiɣ-d nnif ɣef yidles, ɣef tutlayt-nneɣ, ur ḥwaǧeɣ ara idrimen. Déjà, ma rebḥeɣ-d imdanen, ssnen imdanen, ssnen acu n lqima-inu, win i d ṛaselmal di tudert-agi particulier, tella leḥwayeǧ. Tagmat, tagmat, nekkini déjà le fait ad waliɣ gar-aneɣ tilawin-agi n At Lḥerma, fkant-iyi azal, qqarent-iyi a gma, win akk i d ṛaselmal, neɣ imdukal-nneɣ akkagi, atmaten-nneɣ i d-iqqaren a gma, win i d ṛaselmal. Ma iṣurdiyen ttasen-d après leqdic. Dɣa aṭas i yessnen, aṭas ur nessin ara. Tura asefru-agi ad t-id-hduɣ i merra wid d-yerzan dagi ɣur-neɣ. Wagi d asefru, semmaɣ-as Asyax. Cukkeɣ awal, wigad s-yeslan, wigad ur s-nesli ara. Iceqqeq udrar isax, tanaṣlit yembawel lsas-is. Acengu deg tla isellex, ansi-s yečča-d akal-is, tamurt si lbaṭel tussax, yeḥced ula d rreẓq-is. Yeḥzen wagus d useḍru, leḥzen yerza ṭṭlam-is. Abzim d ayen yettwattu, ṣṣdid yeṭṭef tuɣmert-is, aluɣ mi d lhemsa temmu, tidet iɣab lexyal-is. Iḥiqel irwel yennejla, aḥmam yezɣa s ugnis. Uferruǧ tbeddel ṣṣifa, yeɛreq-as anwa i d laṣel-is. Yettewwet lbaz di tesga, yuɣal d aɣrib di tmurt-is. Yettewwet lbaz di tesga, yuɣal d aɣrib di tmurt-is. Tanemmirt-nwen, merḥba yes-wen. Ahil-nneɣ ad yettkemmil. Tura ad ssiwleɣ i yiwen umedyaz gar-aneɣ. Ssawleɣ-as, yerra-yi-d s lexbar, wagi ad ssiwleɣ i Dda Ɛli Xerbac. Ur netta d aqeddac n wawal. Ad nelmed gar-asen, ad neḥfeḍ, axaṭer lefnagi-nneɣ akkagi am lebḥer. Nekkni nekkat aqeddac seg-s. Si merḥba yes-k, tanemmirt ɣef wayen teqbel ɣur-k a Dda Ɛli, asawaḍ-nneɣ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xuya Merzuq. Nekkini ad wen-d-iniɣ, mačči aṭas ayagi deg wayeg i ssneɣ Merzuq, walakin deg wasmi i t-ssneɣ, yeɛni ferḥeɣ s tmusni-ines, ḥala ayen yelhan i ssneɣ deg-s. Am akka d-yenna Monsieur Ayt Mulud, d asusam. Ad s-tiniḍ wagi tura ulac wacu ixeddem, yemma ad yuḍ ɣef wayen ixeddem, d agerruj, yeɛni. Awufan nesɛa aṭas am wagi, yili idles-nneɣ ad d-yifrir, ur yettili ara akka yella ass-agi. Tura ad ɛeddiɣ ar usefru. Nekkini xedmeɣ-d système-agi, c'est un moyen i yiman-iw bac ad déclamiɣ librement. Asefru qqareɣ-as Tazzayrit i Yizzayriyen. Lemmer lebɣi-nneɣ yewweḍ ayen akken i yessaram, yura ixaḍ di lkaɣeḍ, yennejmaɛ akken d zzmam. Tasarut yeddem-itt wayeḍ, isuffeɣ bab n wexxam. Ayen akken i nessaram, weṭṭunt gar-asen d tiram. Tazzayrit, Izzayriyen. Semmaɣ-as Imedyazen. A lukan mačči d leḥya, ad nadiɣ tudrin merra, ad d-jebdeɣ imedyazen, widak yesɛan lqima, ad d-nejmeɛ akk isefra am ugerruj lḥerma. Ma d amɣar d acu d-yeǧǧa, d tiḥkayin d tmucuha, iḥekku-d yiwet yiwet ɛel lkanun deg ccetwa. D azemni i s-semman, ssnen-t akk myal tama. Ma yella imenɣi deg taddart, yesdukkul deg lxawa, mačči d tazmert i yezmer, awal-is yesɛa lqima. Mačči d awal, d tazmert i yezmer, awal-is yesɛa lqima. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Tanemmirt ma d-tɛerḍem. Tanemmirt imi tesxedmem tajmilt i Umerẓuq imi yuklal. Ihi, ad ɛeddiɣ srid s asefru. Asefru-inu, azwel-is Tagnawt tis snat. Akken kan i d-yeɣli ṭṭlam, steqsaɣ-t: "D acu i k-yerran d aberkan?" Yenna-yi: "Tebrek-iw d tawwurt n lewham." Yenna-yi: "Tebrek-iw d tawwurt n lewham, amnar-is d allen-ik, tasga-s d itran." Yenna-yi ṭṭlam: "Tebrek-iw d tibḥirt." Wagi qqareɣ-as Tiɣri n tmedyazt. Tuklaleḍ aṭas n tejmilt, terniḍ lqima n leqder. Asefru fell-as tebniḍ, d amedyaz a mmi-s n lḥer. Deg umezruy isem-ik tesɛiḍ, i wul-ik kkes aḥebber. Leqder i yiman-ik tefkiḍ, a Merzuq, a mmi-s n Ǧerǧer. Asefru wis sin qqareɣ-as Tamusni d umusnaw. Ansi ara k-d-tekk tmusni, ma ur nelli deg umusnawen? Anida-tt trugza-nni, ɣaben yakk wid tt-ikesben. Ur nettaweḍ i nettmenni, ma ur nelli deg wid ifehmen. Anwa i ɣ-iḥemmlen nekni, neɣ anwa ɣ-d-immektin nekni, asmi ara nɣab gar wallen? Ɣer yam teqqel leɛraḍa. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'être là. On est venu pour rendre hommage à Monsieur Marzouk. Nekk ssneɣ la vérité parce que mi k-ssneɣ, ssawleɣ-as Monsieur Marzouk. Tura kan ssawleɣ Khouya parce que j'ai vu en lui l'honnêteté, la simplicité et la sagesse. Nekk ad twaliɣ win yesɛan les trois caractères-agi di la vie, ad twaliɣ il est complet. Qqaren-ak ṣaraf, qqaren Kamal Lillah. Rebbi qui est complet, mais ad twaliɣ, ma sha Allah. Ma sha Allah, ma sha Allah. Ma s lḥaǧa dini anɛam. Ma s laqli ẓɣar amek. Yani, c'est un homme de parole, quoi. Tanemmirt-nneɣ ɣer leɛraḍa. Azul fell-awen irkelli. Nekkini d Dda Merzuq, ssneɣ-t di l'atelier de poésie de la Maison de la Culture, seg wasmi i t-ssneɣ, toujours d ayen yettmuddu-d i yidles, i tẓuri. Ɣef wayagi-nni, myal tikkelt mi ara yi-d-yini, ẓriɣ belli akked lɛebd lɛali ukud lliɣ, akked lɛebd i iḥemmlen ssiri, akked lɛebd i iḥemmlen leqdic n tẓuri, ixeddem-it s wul-is. Ɣef wayagi ula d nekkini, myal mi ara yi-d-yini, "Yya-d ad tettruḥuḍ, xaṭer ẓriɣ deg ifassen n laman ideg ad ttiliɣ." Nekkini asefru-inu, gar yitran, i xedmeɣ d tajmilt yakk i yinaẓuren, anda yettekki ula d Dda Merzuq. Deg yiḍ. Deg yiḍ qqimeɣ ɣer ṭṭaq, weḥd-i ttwaliɣ igenni. Iɛedda yitri yettneẓraq, lheffa-s tegla yes-i. Nekcem tamurt neɣreq, gar yitran yessers-iyi. Yessers-iyi gar yitran, d taberranit ḥussen-iyi, lermaḥ-nsen deg ur llan, ur ceɛleɣ nekk am nutni, imi nekk d amdan kan, nutni d tafat igenni. S tebɣest qerbeɣ ɣur-sen, bɣiɣ ad ten-id-issineɣ. Asfel-iw d imeslayen, giɣ-ten d ṣṣut ad hedṛeɣ, nniɣ-as amek i d-lulem, akken ula d nekk ad d-laleɣ. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ dagi ar ɣer-wen, ilmend n tejmilt-agi i yuɣalen i gma-tneɣ Merzuq. Voilà, ula d nekkini ssneɣ-t am wakken i t-ssnen wiyaḍ, akka d-nnan akk imezwura, comme il a dit lui, akken qqaren. Donc, le dernier témoignage, c'était le témoignage de la dame-agi, ayagi d-tenna akk swaswa. Ma nezmer ad nernu fell-as, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nernu. Merzuq ssneɣ-t effectivement di la Maison de la Culture. Imi qeddceɣ s teqbaylit, donc ufiɣ-t di l'atelier n tmaziɣt. Aṭas i yellan ukud-nneɣ dagi, akked Merzuq. Sin akkin-a ssneɣ-t d win iqeddcen, d win yettɛawanen wiyaḍ, ur yettɛawan ara iman-is. Yettak tafat i wiyaḍ, tuɣalin i d-tuɣal ar ɣur-s. Voilà, bac ad k-d-fkeɣ kan akka, c'est un petit geste, c'est symbolique. Voilà. Wid d-awiɣ kan ciṭuḥ, icewwiq d amecṭuḥ, xaṭer ur d-prepareɣ ara lḥaǧa, akka d-yenna, mačči d ccna i d-nusa necnu ass-agi. D awal-nneɣ i d-nusa ad d-nini ɣef Merzuq. Mais yella akkenni yiwen n lkupli, neɣ ad d-tiniḍ le refrain n Crif Xeddam, anda s-yeqqar, mazal irgazen lɛalin ur tekfi ara ddunit. Akken ibɣu yehder yimi, mazal arraw taneṣlit, ur ttaǧǧan ḥedd ad yeɣli, maca ad nekren tajaddit, ur ttaǧǧan ḥedd ad yeɣli, maca ad nekren tajaddit. Azul fell-awen, a wid i d-yusan, ad nefreḥ yid-wen, ad neḥlu d lawan, yakk imusnawen mlalen-d am itran. Azul fell-awen, a tarwa idurar, lhiba n yizmawen azaɣar tuddar, nekni gar-awen ur itecceḍ uḍar. Azul fell-awen, a tarwa idurar, lhiba n yizmawen azaɣar tuddar, nekni da gar-awen ur itecceḍ uḍar. Yal yiwen ad d-yawi asɣar akken ad nesmel taffa, ur ntettu lḥerma idurar ad s-nernu di ccbaḥa. Ikkret a tarwa n leḥrar, idles yeḥwaǧ-aɣ ass-a. Ay atmaten ad nessirem, ad nedɛu Ṛebbi ad ɣ-d-iqbel. Ayen i ɣ-d-iɣlin ad t-neddem, fell-aɣ taswiɛt ad tbeddel. Ad yekfu ccwal d lhemm, ulac wa inekren laṣel. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Merzuq. Sseɣzel leɛmer-ik. Tura ad ssiwleɣ yiwet tin i d-iheggan leqdic-agi. Ad tt-ssiwleɣ d tamedyazt, yeɛṭi-kem ṣṣeḥa a Fahima, lxir-im d ameqqran. Ur d nekk anda i teḥwaǧ, aql-i dagi ar ɣur-m. Qbel ad d-theggi iman-is Fahima, d wakken plan akka d amecṭuḥ. Yeɛreq-itt d acu ara d-yini, yeggugem yimi, yekkaw yimru yeḥzen. Yeqqur lwerd irkelli, lexbar mi d-yuli, yeẓra wisaḥ d isaffen, tafat n tugdut texsi, asirem ur yelli, tasa ɣer daxel tegzem. Ay lexbar i d-yewwḍen ass n lexmis tameddit, seg imeṭṭi derɣent wallen, sskeṛ yuɣal d lḥentit, d itri n lefjer i iɣaben, leǧwaṛ tṣeffer talwit. Limer lḥaǧa lefraq, yal yiwen ad iddem lḥeqq-is. Limer telliḍ di leswaq, leɣla d kan tirxis, imi d lmut ur necfaq, tḥuza-k gar ifassen-is, ad iɛmer n wid yemmuten. Ruḥ ay itbir di sslama, abrid-ik yenǧer iban, terẓiḍ asalu n tmara, teǧǧiḍ tuǧǧal d imeɣban, ass-a nuǧew-d nndama, truḥeḍ ur yelli wis sin. Deg Rebbi n ṭṭmana, amkan-ik di lǧubar. Abeḥri-k yeččar tama, rrwaḥ lmesk lɛembar. Ṣṣut-ik ixef iwenneɛ, lexyal-ik izdeɣ dima. Tura sensu di Fahima, sini tanemmirt a Fahima. Ḥellu ar ṣawla, ɣas slam. Tanemmirt i kečč a Merzefru-inu, tamurt-iw. Ass-a nekk id-m ad nemyexẓar, tiṭ ɣer tiṭ ad nemwali. Di tɣessa i d-neg aẓar, d leqrun i d-nedda akkenni. Anwa ara ɣ-igen leqrar? Anwa ara ɣ-igen leqrar? Ma tenguggaḍ, kra ur d-iggri. Tamurt-iw, tamurt-inu, tenna f iweṣṣa jeddi. Baba mi yugi aɣurru, iqbel idim-is yeɣli, ur neqbil yiwen ad kem-yesru. Ur neqbil yiwen ad kem-yesru ma d-yekkes aggur deg yigenni. Isem-inem Numidya. Deg umezruy tgiḍ llsas. Amnekcam di yal tama, ijebbed yettemyeḥwas. Ma d tacḍaṭ n leɛnaya, f akal-im ur tettwakkas. Deg tarwa n Takfarinas, iqubel Aṛumi s tedmert. Yesserwa-yas tinexsas, yessegrareb-it di tzeggart, xas yeɣli tekker-d tarwa-s, s yiɣil refden tiɣmert. Anṭalas yekker i Ubundal, nudan ur tt-ufin abrid. Aseɣli-ines d lmuḥal. Ɣef temgerḍ yettlasen lqid, i tgelda-nsen yewwi uḥemmal. I tgelda-nsen yewwi uḥemmal, netta i d-yeggran d agellid. Yebda-s-d tadukli, ɣef drum yekkes azaglu. Asmi yekker Ubizanṭi, war lxuf war akukru, ɣef lɣedra-nsen ur yebni, di Luris iɣli wejgu. D Fransi d taneggarut, tekkes-as i talsa azref, deg Paris tewwi-d lmut, meqqer meẓẓur tessuref, deffir-s nwala tafsut, mi nesɛa tigejda s uẓref. Ass n wukkuz deg imenɣan, unbir s yidim yettwaru. Ben Ɛebdelmalek Remḍan d asfel-nni amezwaru, deffir-s rnan igiman, ɣlin, ɣlin s warfad uqerru. Agrawliw n taggara, winna i ifurṣen leɣder, Si Mennad izem n tɣuzza, qqdent ɣef lewhi n lefjer, yeɣli deg ugni n lḥerma, akken yurem i d as-teṣṣar. Tamurt-iw nekk d tazzayrit, tamurt-iw nekk d tazzayrit, din luleɣ, din ara mmteɣ. Walaɣ tafukt n tfejrit, yuli-d yiṭij si ɣer-teɣ. Ṭṭḍeɣ adif n tmaziɣt, ṭṭḍeɣ adif n tmaziɣt, idim ur t-ttbeddileɣ. Win yesɛan tayeḍ inadi-tt, win yesɛan tayeḍ inadi-tt, ma d ul-iw deg-s yeɛceq. Imezzi-tt yettcebbiḥ-itt, deg ufaltu n thuski-s yeɣreq, nnig umaḍal yettwali-tt, nnig umaḍal ttwaliɣ-tt, ur izmir ad tt-ifreq. Lezzayer-iw a tazzayrit, Lezzayer-iw a tazzayrit, a tazeǧǧigt n tefsut, tarwa-m d lexyar di txelqit, ad ẓẓun deg-m amaynut, a tislit m tfenṭazit, asirem i lebda sɛu-t, a tislit m tfenṭazit, asirem deg-m ad t-neẓẓut. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Merzuq. Rǧu qbel ad truḥeḍ. Axbaṛ d yiwen war surprise kan. Ça fait plaisir. Ad wen-iniɣ azul fell-awen d'abord. Merḥba yes-wen arkelli. Ula nekk s lferḥ d ameqqran ayagi ad d-ruḥeɣ ɣer l'hommage-agi n gma-tneɣ Merzuq. Bon, seg wasmi ssneɣ la première fois ala mkul ḥal, yers af wul-iw, ad wen-d-iniɣ tidet, yers af wul-iw, c'est quelqu'un de sérieux, c'est quelqu'un i ibedden i lecɣal-is. Nniɣ-as lukan zemreɣ ad ẓẓeɣ ussan deg wasmi akken i t-ssneɣ, ad t-id-farṣeɣ uqbel ad t-issineɣ. Bac ad sɛiɣ l'avance di tmusni-s. Mais je ne regrette pas. Je ne regrette pas, yerna seg wul yeṣfan, seg wul zeddigen am aman i d-ruḥeɣ ɣur-s. C'est un très bon ami, c'est un très bon poète. Ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer. Ad aɣ-d-yernu, mazal ad aɣ-d-yernu ajdid deg isefra-agi. Et je remercie aussi le directeur i d-aɣ-ifkan, i ɣ-isemlalen di tzeqqa-agi, ad t-ibarek Rebbi. Je remercie mkul yiwen i iḥedṛen dagi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Dda Bussaɛd, teɣzi n leɛmer tura keččini, am wakken teẓram Dda Bussaɛd Semduk d acennay ameqqran. Tura s tsura-in umedyaz, u netta iqeddec, yal ma nessura tin aql-i dagi ɣur-k, win gma-tneɣ Fidaḥ Majid, ad s-iniɣ azul fell-ak a Majid, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa. Azul fell-ak a Majid, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa. Ccix, azul fell-awen. Merzuq, d bnadem ssneɣ waḥed 20 sna-agi. Ad rreɣ tajmilt i wagi s-yerran tajmilt, parce que ssnen lqima-nnes d acu, ssnen ur tt-nessin ara. Mi d-nemlal amsala ma nqeṣṣer, dqiqa kul wa iruḥ s amkan-is. Mi nperṭaḍ wa ara ɛerḍ wa. Ncalleh, a wen-d-tenna Fahima, yuɣ Rebbi d ubrid, bac ad nemyeɛqal waygar-aneɣ, wa s-rreɣ tajmilt i Fahima, ad s-iniɣ ɛṭi-kem ṣṣaḥa ma txedmeḍ, mazal tabaɣ tamedyazt-inem. Tura d-iniɣ asefru d aglam, tiqecrin tikta. Tadyant nnig tedyanin, tadyant nnig tedyanin, ufiɣ teẓgi n tnafa, walaɣ ayen ur ttwalin widak yeddren f lqaɛa, walaɣ igenwan ɣellin, akal d asawen iɛella. Ur d-nniɣ ur yi-d-nnin widak yezdin tirga. Tikti n wallaɣ texlales, mi walaɣ iṭij yennuɣna, lḥamu tesdel-it terget, ifeṭṭiwej ur t-yesɛi ara, rekḍeɣ-t ma iyi-d-isduqqes, inuba tserreb-it nnda. Neɣ asirem-nteɣ ad as-neḍleq, ma ɣilen neggugem am yisɣi deg mi dayen yekfa lmenṭaq, mazal. Mazal ad nɛeggeḍ wa d-nini, iwakken zzhir ad yelḥeq. Ad ẓren wid ur nebɣi, iṭij-nteɣ dayen yecreq. Ad ẓren wid ur nebɣi, iṭij-nteɣ dayen yecreq. Tanemmirt. Musa, Senda Musa, c'est un comédien. Yal mi ara, Senda Musa, yal mi ara t-neḥwiǧ, aql-aɣ dagi. Il est de Poussoir, d acu, ça tombe bien, jawihin, Senda Musa. Azul akk fell-awen. Aql-i ferḥeɣ mi d-yeɛreḍ Merzuq. U Merzuq d aqcic yelhan. Seg wasmi i t-ssneɣ, atan nnan-d fell-as wiyaḍ-nni, nekkini ad d-rnuɣ ayen ssneɣ deg-s. Ulac, ulac ayen ad neḍleb ɣur-s, ad yili présent. Ula d nekkini daɣen, ama yeḥwaǧ-iyi, aql-i daymen yid-s. U mreḥba yes-wen akk ar dagi, u yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-nwen, Amina ɣef Fahima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Parce que ula deg cḥal agi qqareɣ-as i Merzuq, tlaq-ik tajmilt tameqqrant, parce que ixeddem aṭas, yettɛawan aṭas. Nekkini ssneɣ-t en 2016, akka. Dɣa akken i nella di l'association Tirza, din i ssneɣ Merzuq. Ça fait plaisir, deg wasmi i t-ssneɣ, jamais ssukkseɣ-as-d. Ma yili nruḥ akka ar kac taddart neɣ kac ḥaǧa, nekk i ttweḥḥiceɣ ɛla kulli ḥal. As-iniɣ imi yella Merzuq i d-ini dayen. Mi yella Merzuq, ttekleɣ. Ula d yemma, ma s-iniɣ yella Merzuq i d-ini ula nekk ttekleɣ. Ad ruḥeɣ, yeɛni, ɣid akken qqaren allen ɣelqen. Ẓriɣ akk deg-m i ddiɣ. As-iniɣ tanemmirt, ncallah teɣzi leɛmer-is, ncallah i Merzuq, d argaz lɛali, ḥesbeɣ-t d gma, xas meqqreɣ fell-as, pour moi, d netta i imeqqren fell-i. Tellement ccan-is meqqer mliḥ, mliḥ. Ayen ixeddem, ayen yettɛawan, mačči d izli. Bon, akka s-iniɣ, acu cewwiq ay d-awiɣ? Wallah, ma ẓriɣ. Ɣef ass-agi f Lezzayer, waqila d-awiɣ kan tinna n Crifa. Maɛlic, ciṭuḥ kan. Ala, ṣaḥit. Lezzayer s wacu teḥya, s wacu teḥya. S idammen n ccuhada ya lmuseblin. Lezzayer s wacu teḥya, s wacu teḥya. S idammen n Imaziɣen a lmusblin. Iɣaḍen d aksum-is di lɣaba ččen wuccanen. Iɣaḍen d idammen-is di lqaɛa d iḥemmalen. Iɣaḍen d arraw-is, Allah, Allah. I d-iǧǧa d igujilen a lmusbli. A Lezzayer s wacu teḥya, s wacu teḥya. S idammen n ccuhada ya lmusbli. A Lezzayer s wacu teḥya, s wacu teḥya. S idammen imaziɣen a lmuseblin. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, teɣzi leɛmer-ik a Merzuq. Wagi d iɣri, d tiɣri n tgujilt. Acu i s-teqqar? Tewweḍ-d lɛid a yemma, ḥedd ur d-yerza, ččiɣ abrid s wallen. Lɣaci zhan merra, di lḥenk n lemɣafra, nekk zlan-d imeṭṭawen. Tif-mi a baba d yemma yellan deg uẓekka, aset-d ad n-dduɣ ɣur-wen. Tanemmirt. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas Madame Fahima, ay ixedmen l'hommage i Merzuq Gerdu. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas, bien sûr, Merzuq Gerdu, imi ɣ-d-iɛreḍ ɣer dagi. Akken d-nniɣ drus, akken d-hedreɣ ɣef Merzuq drus. Ayen d-nniɣ yestahel aṭas. Nekki ferḥeɣ mliḥ, mliḥ mi d-isawel, yerfed tilifun, isawel-iyi-d, yeɛreḍ-iyi-d ɣef l'hommage-agi. Ur ẓriɣ acu ad k-d-iniɣ, nekki Merzuq ssneɣ-t si 2003. Nemlal di la maison de jeunes Busɛid Faṭma, asmi qqareɣ di lycée Faṭma n Sumer. C'était le... Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi qqaren-d akka-agi, daɣen ad t-id-nini. Yenna-k anwa d ass yifen akk ussan, d ass-agi tella d ass-agi. Nekkini ass-agi ferḥeɣ aṭas imi s-xedmen tajmilt i Merzuq, parce que yuklal-itt aṭas ayagi, neqqar-it-id ama i tdukliwin, ama akk i wid yeɛnan, wid ixeddmen akk leqdicat-agi, neqqar-as a weddi, ilaq ad d-nemmekti Merzuq, wakken, am takken, non, c'est une reconnaissance i leqdic akk-ines. Nekkini ad d-fkeɣ un témoignage-inu, ad d-iniɣ, bon, aṭas ayagi deg i t-ssneɣ, c'est pas la peine quoi ad nuɣal ar l'histoire-nni, et cetera. Mais ufiɣ yesɛa aṭas les qualités, gar-asent snat. Tamezwarut, il est toujours présent sur le terrain. Leɛmer ad d-yini nekkini xaṭi, quelles que soient les difficultés. Nekkini tikwal ma ttwaliɣ akken yettazzal, iqeddec, qqareɣ-as, yeɛni sincèrement, qqareɣ-as nekkini ur zmireɣ ad xedmeɣ ayagi ixeddem. Yeɛni tellement il se donne à fond. La deuxième des choses, et c'est rare de nos jours, c'est qu'ayen akk akken ixeddem, ixeddem-it sans aucun intérêt. Ibuqa Fadwa ɣef Merzuq, tin yessnen ad asmi ḥna d agerwet, c'est des talents, atelier de poésie. Donc, Mass Marzouk d aɛeggal très très important deg les associations parce que deg wasmi t-nessen netta ay iqeddec ɣef les associations, donc tura d lawan ad s-nerr tajmilt imi yestahel. Tanemmirt. Asmi t-tessen yelli tesɛa 5 snin di leɛmer-is, tufa-t-id di l'atelier de poésie. Tanemmirt a Merzuq, tanemmirt a Fadwa, ad tessiwḍeḍ i yiwen i d-yerzan tura kan, Crif Selmati. Ansuf yes-k, kečč d umeddakel-ik, d wigi d iɛeggalen-agi akk nniḍen i d-yernan tura, ad d-yawi asefru. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, mreḥba yes-i ɣer ɣur-wen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ass-a nerbeḥ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi lliɣ gar-awen, axaṭer argaz-agi tettwalim dagi d yiwen n wid yuklalen. Yuklal mliḥ, mliḥ tajmilt, akken tuklalem irkelli, axaṭer aql-aɣ ad nxeddem akk ɣef tmaziɣt. Yecbeḥ yiwet lḥaǧa texdem Fahima akked l'association-ines, ad nerr tajmilt i winna yeddren, mačči alamma yečča-t wakal. Amedyaz, a s-yuɣal ass-agi tajmilt, a s-nexdem kan d asefru, asefru umi semmaɣ d asefru n tayri. Ɣur-neɣ mi la d-sɣalen. Ɣur-neɣ mi la d-sɣalen, bɣan ad yebnu ḥeǧǧar. Esked d acu ur hdiren, yak necden tizi n lekmar, ma d ulawen myeḥmalen, ur yelli d ayen n wexxar. A tajeǧǧigt igman di tala, ar ɣur-m i n-yejba lxaṭer, ul-iw ata deg leqlala, imenna yid-m amɛacer, ttxil-m jib-iyi-d ddwa, ul-iw si lḥubb-im yenṭer. Nekk ɣur-i meqqer ccan-ik, xas sliɣ aql-i ɛuẓgeɣ. Beqqu bɣiɣ idisan-ik, ma d times riɣ ad rɣeɣ. Ccerweɣ mi sliɣ ṣṣut-ik, tettuɣ akk ad inna ssneɣ. Mer lebḥer yid-m ad kecmeɣ, d lmuja fell-a tɛeǧǧer. Ad tekkat ad kkateɣ, win yeɛyan ad iwexxer. Lebɣi d lebɣa ad ssuliɣ, ad tethedden ad yekfu mɛezber. S wawal. S wawal ur neǧǧi ka, qqaren yelha umenni. Zzman yettḥudd tilisa, gar wass-a d yiḍelli. Ma d azekka ur t-neẓra ara, ḥader a gma ḥebbu ḥnini. Axaṭer akken la d ak-aqlaɣ i ddunit, ad d-yas wass ulac ara akk. Yenna-yak a ddunit a tin wiɣer i d-usiɣ d inebgi. Anef-iyi deg-m ad sɛeddiɣ ussan lɛali. Lakin ilaq ula d nekk ad iliɣ d lɛebd lɛali, akken asmi ara mmteɣ, s kra n win i d-yemmektin, a s-yeqqar ad t-yerḥem Rebbi. Ma yella lliɣ nekk mačči d lɛebd lɛali, amek bɣiɣ deg-m ad sɛeddiɣ ussan lɛali? Asmi ara mmteɣ, ad t-qleɣ ula i umekti. S kra n win i d-yemmektin, a s-yeqqar ad t-yenɛel Rebbi. S kra n win i d-yemmektin, a s-yeqqar ad t-yenɛel Rebbi. Axaṭer L'association Taflest, c'est gentil de leur part et l'hommage-agi i Marzouk. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, je suis très contente d'être présente dagi yid-wen. U merci, inch'Allah, la réussite, leɛquba i wiyaḍ, inch'Allah, l'hommage pour d'autres personnes qui méritent cet hommage. Merci bien pour tout. Saḥit. Ay at wurar wi ṣeḍḥan yeffeɣ s azniq. Wagi d urar nusa-d ad nekkes talxiq. Ad ncekkeṛ baba tmeɣra, fell-as ad nerfed acewwiq. Ay at wurar nusa-d ad nezhan urar. Ay at wurar wi ṣeḍḥan yeffeɣ s agni. Wagi d urar nusa-d ad nezhu nɣenni, ad ncekker baba d tameɣra, fell-as ad nerfed ad nṣalli. Ay at wurar nusa-d ad nezhu nurar. Ay at wurar nusa-d ad nezhu nurar. Ad d-iniɣ yiwen usefru ɣef tmurt, ɣef l'occasion-agi n wimi, obligé, ad s-nini ad yerḥem Ṛebbi akk ccwada akk yemmuten akk ɣef tmurt, u teɣzi n leɛmer i wigi d-yeqqimen, u afud igerrzen i wid iqeddcen ɣef tmaziɣt. Adrar n Ǧerǧer ɛzizen, a win ifazen, iḥubb-ik wul-iw aṭas. Subḥan Ṛebbi k-iɛuzzen, deg kulci yewzen, lxir-ik ttzidi kul ass. I d-trebbaḍ deg yergazen, at wawal yerzen, kul yiwen yecba ɣilas. Qqareɣ-as, lfid tilelli seg idammen, neḥmed di Ṛebbi ɛzizen i ɣ-yefkan ifer n ṛṛeḥma. Aseftar ma yezzi ɣur-sen, ad d-nesmekti i ibubben, almi d-iḥḍer wass-a. Nnan wid yettmeslayen, s ccfawat i ten-izedɣen, tessenṭaq-iten-id ccama. Ɣellin terwiḥin d igelfal, ɣellin terwiḥin d igelfal, ma rren imeṭṭawen d igelfal. Teẓram awal d acu riɣ, mačči d annar i userwet. Ssmaḥ ma yeqbeḥ yimi, ma ḍelmeɣ deg-i ur kkatet. Deg wakken ixuṣ wayen lɛali, ayen n dir, wellah ar yeggut. Iɛuggen deg-m lmenṭeq gar-awen ay at wawal. Mi d-giɣ tafyirt ar tendaq ad d-yini kkes-itt d ufal, deg imeslayen-im xas si lqaq, yuɛer, wissen n ṣṣwab d wawal. Tanemmirt-nwen. Nri-tt ad tili d lferḥ i gma-tneɣ Merẓuq, akken i tt-nra i d-tella. Tura ad d-siwleɣ i tmeṭṭut-is Zina, i wakken ad s-tefk agerdas neɣ le diplôme de reconnaissance ɣef leɛtab n lesnin, imi d nettat tezga tella d tidisan-is.